بسم الله الرحمن الرحيم. Azul aytma d yessetma, merḥba yes-wen i lbernamaj-nnun Tifawt n Wulawen. Tifawt n Wulawen ya lbernamaj di ttawin itt iskin, di ttawin yan usid nna ɣa x-issadan la i tudert-nnex wala i ddin-nnex. Lḥelqa n wass-a tt-id-nawi xef ya lmewḍuɛ nna x-ithemman i taddart-nnex, ya lmewḍuɛ nna iɛeddil lɛalaqa inyer uryaz d tmeṭṭut-ns. Nta ay d-iyan lḥubb d lmaḥebba. Lḥubb d lmaḥebba nta ay d-iyan lmewḍuɛ-nnex in ca Allahu taɛala. Ad nsiwel xef may d-ilazmen xef uryaz d tmeṭṭut-ns ḥma ka tezdiy lɛalaqa inyer-asen, ḥma ka tcin ya l'usra nna ira Mawlana subḥanahu wa taɛala. Ad nannay beɛda lfaqarat lḥelqa-yad, nɛayd in ca Allahu taɛala ad nsiwel xef lmewḍuɛ. Ad nka ur ɣir id hatin-a n tayri wala ṛṛumansiya wala qellt lḥya-nna. Lmaḥebba kull taxatart ad tḥubbad unna c-id-ixelqen. Ad tḥubbad Sidi Ṛebbi lḥbib, ad tḥubbad taẓallit. والذين آمنوا أشد حبا لله. Merḥba yes-wen aytma d yessetma, dart ma nraɛa lfaqarat lḥelqa-yad, nna d-niwi xef lḥubb d lmaḥebba, xef tayri nna illan inyer uryaz d tmeṭṭut-ns, xef lɛalaqa nna ixeṣṣa ad yilin inyer uryaz d tmeṭṭut-ns, nna itubnan xef lmaḥebba, nna itubnan xef liḥtiram, nna itubnan xef lmawadda, as da ttɛicen l'azwaj i l'usra ya lmɛict yaḍfuten. Ṛebbi ɛezza wa jalla i Lqur'an Lkarim inna bi anna l'insan i l'usra-ns, i taddart-ns, i lɛalaqa-ns d tmeṭṭut, ya lɛalaqa iẓil, hatin zi l'ayat nna da isbayan lɛaḍama n Mawlana subḥanahu wa taɛala. Da x-ittini Ṛebbi ɛezza wa jalla i Lqur'an Lkarim: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Zi l'ayat n Mawlana subḥanahu wa taɛala nna da isbayan bi anna Ṛebbi ɛezza wa jalla iɛdil lɛalaqa inyer uryaz d tmeṭṭut-ns, ad ɛicen yat tudert nna yaḍfuten. Ad iḥass uryaz adday d-iddu ɣer txamt-ns yaf tameṭṭut-ns, ya lmawadda, d ya liḥtiram, d ya ddif'. Ad as-yiɛjib lḥal. Ad yaf tameṭṭut nna da tettɛayan i taddart, ad as-tekkes luḥal-it nna yaɣ ixeddem berra alliy yuḥel. Da ittafa yat tmeṭṭut nna t-isteqbal s taḍsa d lmawadda d ṛṛeḥma. Iɛayd kull uryaz da ittwanfa. Wad ay d-iyan lmawadda, wad ay d-iyan ṛṛeḥmt nna iya Ṛebbi ɛezza wa jalla i yiwel n lislam. Lɛalaqa nna iya Ṛebbi ɛezza wa jalla inyer uryaz d tmeṭṭut, isemma-s Ṛebbi ɛezza wa jalla bilmithaq lɣaliḍ. Yeɛni yan uzedduy axatar ay d-iya Ṛebbi ɛezza wa jalla i Lqur'an Lkarim. Smi, laḥeqqac ijmeɛ-hen ḥma ka ad bnun ya l'usra, ad bnun ya lmujtamaɛ nna ɣa iddun ɣer dat. Ad nannay lmeched ttemtili, nɛayd ɣur-wen in ca Allahu taɛala, a ncemmel awal-nnex xef lmaḥebba d lḥubb. السلام عليكم أسي أحمد. وعليكم السلام. May teɛnid? Iṣbeḥ riyac, rẓemn-i xdemt. A weddi, wellah al ddix zik, maca ddix ɣer taddart ad sgunfax yan imik. Aywa, tebda ɣifi tmeṭṭut s iɣuyyan, nnix-ak d nnegir, ddix daɣ lqahwa. Imi s ma ur trit a ɣif-c tengar. Ay aryaz, tumẓed tameṭṭut yat i taddart nettat d tarwa-ns, am ix tella g lḥebs, aǧǧ tameṭṭut ad teffeɣ. A weddi, nta d agurt li lqanaɛa, a tin killa tessufuɣ-ax, ɣa tira teddu ad tkedday d uxxam-nnes, al tawix ɣer weltma. Wellah ala cekkin d aḥyuḍ. Ax a wa trit ad tawit tameṭṭut-nnec ɣer weltma-c, ixṣṣa-c ad teddud cekkint, a ti tameṭṭut n cayna. A nkawer ɣir d nhatin-a n tayri wala ṛṛumansiya wala qellet lḥya-nneɣ. Ini abeɛda ma tawiya. Waddex iga lkadu n tmeṭṭut-inu, ur id am cekkin tenna tt-iḥseben d qellet lḥya, ur id am cinnaɣ, ixṣṣa-c ad tisint ddin, hattin ur isḥerm lḥubb. Raɛa lqist n Sidna Rasul Llah d ummuna Xadija, ntan ay d igan rremz n tayri. Ddu ya, tameṭṭut-nnec attan ay ddun, awi-tt a tccamin s ica n wansa, tḥubbu-c tḥubbu-t. Awa qeḍ, ɣas d asin ixawal ad zrux dik cca. Araḥ, araḥ. Xas ttekleɣ Sidi Ṛebbi, ur ittili ɣir lxir, ncallah. Ad yili xas ayenna iẓill. Yak? Iyyih. Iwa, waxa. Wad xas yan lmeched ttemtili isbayen diyal lwaqiɛ zzi, nna da nettɛic, nna ttɛicen yitsen tadderwin n inselmen. Lɛalaqa inger uryaz d tmeṭṭut, xeṣṣa ad tubnu xef lmaḥebba d liḥtiram. Ad ur di teddu uryaz ɣer taddart-ns yafed mcerḍul, yafed ayenna ur iẓill. Ad ur di teddu uryaz ɣer tmeṭṭut-ns, tafed deg-s xas lmacakil, xas mcerḍul, la. Labudda, l'usra-nna itubnan xef ddin n lislam. L'usra-nna yejmeɛ Ṛebbi ɛezza wa jalla inger uryaz d tmeṭṭut xef lmithaq lɣaliḍ, وأخذن منكم ميثاقا غليظا, amm ay yenna Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ixeṣṣa ad ax-nessiweḍ i lehna. Ixeṣṣa ad ax-nessiweḍ i ṛṛeḥmt. Ixeṣṣa ad ax-nessiweḍ i wenna iẓill. Ad ur idegga yiwel yan lmacakil i lḥayat-inu. Ad ur igi yiwel. Ad ur igi lɛalaqa-nu inger tmeṭṭut-inu yat lḥajet nna i da ttafax lehna, nna i da ttafax ṛṛaḥt, nna i da ttafax ayenna iẓill. Ad nḥeqqiq ayenna yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Rix ad neddu ɣer l'usra n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad nekcem ɣer taddart n Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad nsiwel, ad nraɛa, ad as-nsiwel i Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad as-nini, mimec tya lɛalaqa-c inger-ac d tutmin-ic, laḥeqqac nta i d-igan lqudwa-nnex, nta i d-igan l'uswa-nnex. Da ittini Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i tmeṭṭut-ns Ɛica raḍiya Llahu ɛanha. Ad ax-isbayen bi annahu issen lmacaɛir n tmeṭṭut-ns, melmi ay da as-ittiɛjib lḥal i tmeṭṭut-ns, melmi ay da tqellaq tmeṭṭut-ns xef Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Inna-s yan wass i Ɛica: Ya Ɛica, hati ssenx melmi ay da ɣif-i terḍuḍ, d melmi ay da tqellaqeḍ ɣif-i. Tenna-yas Ɛica raḍiya Llahu ɛanha: Mimec ya Rasulallah? Inna-yas: Adday am-iɛjib lḥal zi ɣur-i, da ttinid: لا ورب محمد. لا ورب محمد. Uḥeqq lxaliq n Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. لا ورب محمد. Id is yella ca lḥajt g ul-nem ɣif-i, da ttinid: لا ورب إبراهيم. Da tyallat tgalt Ṛebbi n Ibrahim. Huwa Ṛebbi, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, nta i d-igan Ṛebbi n Sidna Muḥemmed, nta i d-igan Ṛebbi n Ibrahim. Walakin adday taf cwiya Ɛica raḍiya Llahu ɛanha xef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ca lḥajt nna ur as-iɛjiben, ur da ttini isem n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ummuna Ɛica trura-d yan wawal nna yaḍfuten, nna da isbayan lqima n lzwaj n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tenna-s: Iṣḥa wawal-ic ya Rasulallah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, walakin hatin, wallah, mec da thjreɣ xas isem-ic. Cegg tellid g wul-inu, walakin ur da ttinix xas isem-ic. لا، وما أهجر إلا اسمك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waya i d-igan nnamadij n l'usra, nna itubnan xef lmaḥebba, nna itubnan xef liḥtiram, nna itubnan xef lḥubb lḥaqiqi, nna ixṣṣa ad yilin inger uryaz d tmeṭṭut. Lqist tis snat, daymen i taddart n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wa huwa ad isṭṭeɛna uryaz i tmeṭṭut-ns awal. Ad isṭṭeɛna isem-ns, ad as-iɣer s yisem nna iẓil, nna tḥubba. Lil'asaf ccadid, llan yitsen midden ur da ittirḍu ad yini tameṭṭut-ns s yisem-ns. Llan midden dɣi nna da iqqar i tmeṭṭut-ns xas atah. Tameṭṭut dix da ttini i uryaz-ns awah. Ur da ttirḍu ad ttini isem n uryaz-ns. Ɛajaban. Isnuf Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nna ar ittinin i Ɛica raḍiya Llahu ɛanha: يا عائش، يا عائش. S tefxim, s terxim n yisem, yeɛni iɣra-s s yan ssmiya n lmaḥebba d lmaɛzza. إن هذا جبريل يقرئك السلام. يا عائش، هذا جبريل يقرئك السلام. Iwaliwen-in ad ṭṭfuten, nna illan i taddart nna itubnan xef lmaḥebba, nna itubnan xef liḥtiram, nna itubnan xef lwi'am, nta hi d-iyan taddart n Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم. أكثر من ذلك, aytma d yessetma, lɛajab axatar i taddart n Nnbi صلى الله عليه وسلم, أنه da ittentabah ɣer yitt n lumur nna meẓẓinin kull, nna da isekcam i lxaḍer lefraḥit. Da tɛawad mmat-nneɣ Ɛica, tameṭṭut n Sidna Nnbi صلى الله عليه وسلم, yitt n leḥwayeǧ ahen-t-id-igga Nnbi صلى الله عليه وسلم, ar ittrara lbal i lḥalt n Ɛica رضي الله عنها, adday tili iggan lweḍɛ. ومع ذلك, irura lbal i ɛeqqel-iw nna ɣur-s illan, ar as-id-tga yitt n leḥwayeǧ nna t-issefraḥen. Dax tɛawad Ɛica رضي الله عنها dax ttini: كنت أشرب وأنا حائض. Ɣif-s lɛada ccehriya. كنت أشرب وأنا حائض، ثم أناول الكأس النبي صلى الله عليه وسلم. Da ttakax lkas nna i swix i Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Da ittasi Rasulullah صلى الله عليه وسلم lkas nna i tswa tmeṭṭut-ns. Iberrem ɣer ansa nna zi tswa tmeṭṭut-ns, isu zzi-s. Issen bi anna ha-t-in tella ɣif-s lḥayḍa, lɛada ccehriya. Iqṣed ad isu zzeg wansa nna zi tswa tmeṭṭut-ns, ḥma akka da s-ini ha-t-in ur cem ɛeffax. Ha-t-in cem tameṭṭut-inu ay tgid, ha-t-in ur cem ɛeffax. Cḥal n yuk ay da itɛeffan tameṭṭut-ns, cḥal n yuk ay ur da isawal i tmeṭṭut-ns, cḥal n yuk ay da ikeččmen, ikeččem am ikeččem leɛjaj ɣer taddart-ns, ar zi-s xellɛen warraw-ns, ar txelleɛ tmeṭṭut-ns. Max? Leḥqac iɛtaber anna zi rrujula, zi teryazt, hiya ad tegd zi tmeṭṭut-inu, zi teryazt, ad gden zi yicirran-inu. Da ikeččem am ikeččem liɛṣar. Aya d lxaṭa ay d-iya. Lab, rrḥemt ay d-iya xef yiraw-ns. Zzewj, rrḥemt ay d-iya xef tmeṭṭut-ns. Zzewja, rrḥemt ay d-iya xef uryaz-ns. Adday d-ikcem uryaz, ad testeqbel s lefraḥit, ad as-tekkes lhumum n ddunit. Ikka-n ass kullu itḥuf i lhumum n ddunit, ikcem-d yuḥel, ad d-yaf rraḥt, yaf-d lehna, am winna d-yufa Nnbi صلى الله عليه وسلم, lliɣ ar itedɛu midden ɣer ddin n lislam, ar t-tɛayar, ar t-tekkaten, ar ɣif-s tɛeddan, adday d-iɛayd, yaf-d Xadiǧa رضي الله عنها, ar as-thezza zi lmeɛnawiyat, ar ɣif-s texfaf ayenna t-yaɣen. Ay d-iyan lmaḥebba taḥeqqiqit, wa huwa ad naf lmaḥebba d rrḥemt i lɛaila-nneɣ d lusra-nneɣ. Ad nraɛa mayd nnan lmuwaṭinin i lmikru-trottoir, nɛayd ad ncemmel awal-nneɣ, in ca Llah taɛala, xef lmewḍuɛ n lḥubb, d lmewḍuɛ n lmaḥebba. Kelma lḥubb, tḥubbat kulci, maci lmaḥebba ma kayen ntaɛ ɛyalin wala lmaḥebba. Xeṣṣek tḥubbat lḥacc, tḥubbat Sidi Ṛebbi lḥabib, tḥubbat tazallit, tḥubbat ayis, tḥubbat ddrari mezyan, tḥubbat jamiɛ leḥwayeǧ, xeṣṣek tili lmaḥebba-nsen la tkeccem lqelb. U lqelb d linsan ki ttiwṣel l lḥubb, la itwaḍa si lɛadel, sslam, ṣṣlat. Matalan, neqder neqqim nadun ɣer midden a ma g midden texdem, wla midden a ma g midden tmeṣref, wla midden a ma g midden tegd bezzaf leḥwayeǧ. Ra ɣul midden a ma g midden ḥal ki ttiqa l lḥubb, la k tekriha nican ṭariqa. Tanemmirt cayyan i lmuwaṭinin nna d isiwel i lmikru-trottoir, nna isiwel xef lmes'ala n lmaḥebba, lmes'ala n lḥubb. Siwel xef lmaḥebba, wessɛen deg-s mezyan. Nsiwel xef lmaḥebba nna ixeṣṣa ad ilin i uryaz d tmeṭṭut-ns, walakin tella lmaḥebba tayeḍ, tella tayri tayeḍ, ur ixeṣṣi ad t-nettu. Nta hi d-iyan lmaḥebba inyer imumen, lɛibad, d Mulana subḥanahu wa taɛala. Imumen da tḥubban Mulana ɛezza wa jalla laḥeqqac ixleq-hen. Imumen da tḥubban Mulana ɛezza wa jalla laḥeqqac ihda-hen-id ɣer abrid nna iṭṭɛnan. Ar d-ggan ayenna asen-inna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ar tneffaden lawamir n Mulana subḥanahu wa taɛala, wa ay d-iyan lḥubb axatar kull, wa huwa ad iḥubba lɛebd wenna t-id ixelqen. والذين آمنوا أشد حبا لله. Winna tḥubbanin Ṛebbi ɛezza wa jalla fiɛlan, hiya imumen nna iddan i ubrid n Mulana subḥanahu wa taɛala. D Ṛebbi ɛezza wa jalla, da hen-itbadal s lḥubb nna t-yuyer. Da itḥubba Ṛebbi ɛezza wa jalla winna t-iḥubbanin, winna rḍan s ddin-ns, winna ittabaɛen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, winna is-s yumen, winna yumen s lyum laxir, winna yumen s lmalaika, winna iddan i ubrid. Da hen-itḥubba Mulana subḥanahu wa taɛala. Ar iqqar i yayt igenna, ar asen-iɛellem, ar asen-ittini, ha-t-in da tḥubbax flan. Idda deg lḥadit iẓil yatfut, lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, da ax-ittini adday iḥubba Ṛebbi ɛezza wa jalla yan uryaz. إذا أحب الله عبدا نادى جبريل. Da iqqar Mulana ɛezza wa jalla i Sidna Jibril ɛalayhi ssalam, da as-ittini ha-t-in ḥubbax flan, ha-t-in iɛjeb-i flan, ha-t-in da ttirix flan. Iwa ha nekk da ttirix flan, iwa xeṣṣ ad t ceg ad tirid, xeṣṣ ad t-tḥubbad. Da itḥubba Sidna Jibril ɛalayhi ssalam laḥeqqac iḥubba-t Ṛebbi ɛezza wa jalla. Inna-s Ṛebbi ɛezza wa jalla i Sidna Jibril, iwa ɛlem i lmalaika kull, berreḥ-asen, ɛlem-asen, ad ɣur-sen yili lexbar n lmaḥebba n Ṛebbi ɛezza wa jalla i yal insan. فيخبر جبريل, da itxbar Jibril, da asen-iɛellem i lmalaika, da asen-ittini han Mulana ɛezza wa jalla da ittiri flan, iwa awd kunni iryat. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da ɣif-s itserraḥ lqabul, ثم يوضع له القبول في الأرض. Am unna inna Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, da t-tḥubban midden kull, da as-ittsexxar Ṛebbi ɛezza wa jalla kull midden, da t-tḥubban midden s winna s t-iḥubba Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, da teddun midden da as-qḍun laɣraḍ, da as-ireẓẓem Ṛebbi ɛezza wa jalla lbiban, s mi? S lmaḥebba nna iḥebba Ṛebbi ɛezza wa jalla flan-ad. S mi? Laḥeqqac ittabaɛ awal n Mulana subḥanahu wa taɛala. Da ittini Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, da ax-ittakka abrid nna ɣ nttaweḍ ɣer lmaḥebba n Mulana ɛezza wa jalla. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Lḥac kull nna aci n-issawaḍen i lmaḥebba n Mulana ɛezza wa jalla, ac iri Mulana ɛezza wa jalla, wa huwa ad tgid ayenna s yumer Mulana subḥanahu wa taɛala. Ad tgid lfaraiḍ-ns, ad tawid winna ira Mulana subḥanahu wa taɛala. Tumma ad tzayd nnawafil, ad tgid nnig lfaraiḍ, ad tzayd ad tebnud ddruj nna aci n-issawaḍen i lmaḥebba s nnawafil. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. Adday c-iḥubb Ṛebbi ɛezza wa jalla, da ac-itegga tudert nna iẓil nna yatfuten. Ur da teddud xas i lumur nna iẓil. Da aci ittawi Ṛebbi ɛezza wa jalla g yan ubrid n nnajat, g yan ubrid nna aci n-issawaḍen i uṭerreḥ. Ṛebbi ɛezza wa jalla da itegga ils-ic iḍaɛ i Mulana ɛezza wa jalla. Da itegga aln-ic ḍaɛent i unna iḥubb Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ur da tafad lmuckil d waln-ic, ur da tafad lmuckil d yils-ic, ur da tafad lmuckil d ifassen-ic, kull jawariḥ-ic da ttɛayaden, da ttabaɛent anna ira Mulana subḥanahu wa taɛala, iɛayd linsan iɛic yat tudert nna iẓil, d yan tudert yawm laxira, nna iẓil akter, adday injeḥ, in ca Allah, ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Ad nawi yits n tseqsitin nna xef seqsan lmuwaṭinin i micro-trottoir, nɛayd ɣur-wen, in ca Allah taɛala, ad ncemmel awal-nneɣ. Lḥebb n tayri, yaɛni, kmur ttṣbir, ad iqder ɣir iffeɣ nta aṣlan. Akirri ma, matalan, ad iqder akir kamucerred f ccariɛ, waxa tḥal deg yuj lḥalt, ad taɣul deg yuj lḥalt. Dak mi kay tirid lḥact. Yazg tɛeyalin, yazg ddunit, yazg lxedmt, yazg ay ḥaǧa trid ad tmarsed, lakin mur ɣir-k ṣṣber. Illi bnadem ixeṣṣ ad illi bnadem, illi tḥubban ayen iɣudan i ixef-nnes. Ani iri ṣṣber, iri cwiya n ṣṣala u lɛibadat, cwiya n limanat illi g ul, xṣa ulawen n bnadem ad ilin la ttemsamaḥen bezzaf. Mata lmustawayat n tayri g lislam, yaɛni, is illa can tayri nna iṣḥan g lislam? Rix ad isinx bnadem kmi rad yaweḍ yuc n ddaraja gar-as d Ṛebbi, matalan, s ay ḥaǧa, s ay rriḍa n Ṛebbi subḥanahu, wa rix ad t-awḍex, matalan, lakin ur k-rix ad t-awḍex, ad yemken s uqerru-nu. Rix ad isinx max. Ma tawrid ara dkx. Ad nddu ɣer iseqsiten n lmuwaṭinin-ad iddan i micro-trottoir. Inna bab n useqsi, mata lḥubb nna imeqqer kul anwaɛ, neɣd arqa anwaɛ lḥubb, d mi mjid iga umumen ad n-yaweḍ tizi-ad n lmaḥebba-yad, d mayd da itterbaḥ bab n lmaḥebba-yad, bab n lḥubb-ad. Tayri-ad ɛeddant. Bnadem ad iḥubba tameṭṭuṭ-ns, bnadem ad iḥubba icirran-ns, bnadem ad iḥubba midden ḍnin, bnadem ad iḥubba ayenna iẓil kul i ddunit-ad, wad lmaḥebba ayd iya, lḥubb ayd iya. Walakin illa yan lmaḥebba taxatart kul, wa huwa ad iḥubba umumen Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad yiri unna t-id-ixelqen. Ad iḥubba nnbi-ns amazan ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad iḥubba ddin-ns. Ad iḥubba ayenna d-yiwi ddin n lislam. Ad iḥubba lctab-ns, Lqur'an Lkarim. Wa ayd iyan lḥubb anafella. Laḥeqqac nta ayd iyan lmaḥebba nna ɣ-d-itawin kul ayenna iẓil. Ur da tṭɛna lmaḥebba inyer-aɣ d twetmin-nneɣ, xas mc tella lmaḥebba n Mulana subḥanahu wa taɛala. Ur da tṭɛna lmaḥebba inyer-aɣ d waraw-nneɣ, a hen nḥubba, ḥubban-aɣ, xas mc nedda i ubrid n Mulana ɛezza wa jell. Ur da ɣ-iṭṭɛna lmaḥebba nna iẓil, ad nḥubba kul ayenna iẓil, la i laxlaq wa la i ssulukat, xas mc nḥubba Mulana subḥanahu wa taɛala. Idan, lmaḥebba taxatart hiya ad nḥubba Ṛebbi subḥanahu wa taɛala nna ɣ-d-ixelqen, ad nḥubba Ṛebbi ɛezza wa jalla nna ɣ-ittakan nniɛam, ad nḥubba Mulana ɛezza wa jalla nna ɣ-isbayen abrid nna iṭṭɛnan. Isbayen-aɣ abrid nna i da nttaweḍ deg-s ɣer lferḥ-i taxatart wa hiya lǧent n Mulana subḥanahu wa taɛala. Adday iḥubba linsan Mulana ɛezza wa jalla, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da t-itḥubba, da itqabal lmaḥebba-ns s ya lmaḥebba taxatart, da t-itḥubba Mulana subḥanahu wa taɛala. Ad nddu ɣer yan useqsi nna d-iddan i ṣṣefḥa n ttawaṣul lijtimaɛi, i lfacebook. Da ɣ-ittini bu useqsi: متى يصبح الحب مذموما؟ Melmi ayd ittili lḥubb neɣ d tayri neɣ d lmaḥebba ur tẓil ca? Lmaḥebba tẓil, walakin labudda ɣur-s ilin ccuruṭ. Tella lmaḥebba nna yella lajer, tella lmaḥebba nna tella rraḥt, tella lmaḥebba nna yella ṭṭuma'nina i tudert, yili ya lfawz axatar i lixra, walakin tella lmaḥebba nna c-issawaḍen i unna ur iẓil. Matta ntat? Huwa a tezwird ya lmaḥebba xef lmaḥebba. Lmaḥebba d ddarajat ad yant. Lmaḥebba kul taxatart ad tḥubbad unna c-id-ixelqen. Wa d ayd iyan lḥubb anafella, wa d ayd iyan lmaḥebba tanafellat, huwa ad yiri linsan umumen Mulana ɛezza wa jalla, a t-iḥubba, laḥeqqac nta ay t-id-ixelqen, laḥeqqac nta as-ican ciyyan n nniɛam, laḥeqqac nta ay t-id-yiwin, ixleq-t-id i ddunit, iya-t i ubrid nna iṭṭɛnan, laḥeqqac nta ay t-id-yiwin ɣer ṣṣiraṭ lmustaqim, ad iẓẓal, ad izekka, ad iḥejja, ad iy kul ayenna t-ittaǧǧan ad iɛic yat tudert nna iẓil, iɛic ya lixra nna iẓil. Wa ayd iyan lmaḥebba tanafellat. Walayenni adday tezwird ya lmaḥebba ḍnin xef lmaḥebba-ya, da tɛayad lmaḥebba ur tẓil walu. Adday tezwird ya lmaḥebba n tmeṭṭuṭ-nc xef lmaḥebba n Mulana ɛezza wa jalla. Adday tezwird ya lmaḥebba n icirran-nc xef lmaḥebba n Mulana ɛezza wa jalla. Adday tezwird ya lmaḥebba n lmal-nc, lflus nna c-ica Mulana ɛezza wa jalla, tqeddemt-t xef lmaḥebba n Mulana ɛezza wa jalla. Adday c-defɛen wid, ar ac ttinin iyt lḥwayej nna yella lɣaḍab n Mulana ɛezza wa jalla, fa had lmaḥebba-ya ur tḥli. Lmaḥebba nna c-issawaḍen a ɣif-c isxeṭ Mulana subḥanahu wa taɛala ur tẓil walu. Fa had ayd iyan lmaḥebba lmadmuma. المحبة المذمومة أن تقدم حب الناس وحب الغير على حب الله عز وجل. A tqeddemd lmaḥebba n ca n lmaxluqat xef lmaḥebba n Mulana subḥanahu wa taɛala. Tad ha ur da tessawaḍ i lmaḥebba nna iẓil, nna c-ittaǧǧan a tɛicd yat tudert nna iḍfuten, nna c-issawaḍen xas i lɣaḍab n Mulana ɛezza wa jalla. Linsan adday ɣif-s iɣḍeb Mulana ɛezza wa jalla, waxxa da itqellab xef lmaḥebba n midden ḍnin, ur t-ittafa. Laḥeqqac idda-d ssexṭ zeg ufella. Idda-d ssexṭ zi Mulana subḥanahu wa taɛala, ur tḥubbat, ur tettabaɛd ayenna inna, iddu yujed unna ur iẓil zeg inna. Waxxa da tqellabd a tṣeḥḥaḥ zeg waca ɣer midden ḍnin, ma imken c a taweḍ. Lmaḥebba taxatart hiya lmaḥebba n Mulana ɛezza wa jalla. Niweḍ-d, aytma d istma, ɣer nihayat lḥalqa in ca Llah. Nettetter i Mulana ɛezza wa jalla ad isṭɛna rray-nneɣ. Nettetter i Mulana ɛezza wa jalla ad iqbel remḍan-nneɣ. Uǧǧiɣ-awen lman d lehna, ali lḥalqa d-iddan in ca Llah taɛala. Da nettini, aytma d istma: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.